Nüsa alala jilüm asühbe yamsho salam ching shihchoh. Chini isa mürjulung ching binlah Kuzama village ching. Ta number one, isanü use thsüde lachi khülang thahoba. Jumonü tsü tsü anyang. Isanü mihbe labong chinga. Sang sang, lung sang, yanchoncho chibukbuk abacho. Yanchoncho sang sa lalashe takzü taktu alangbacho. Isa songjangnü tümü important use müscho. Tütüshe mürünü künangde rhimochonü inü ju thahoba. Haju table sa zona arünü titi sanga. Haju titi sanga amüka. Tütüshe mürünü arhimoche ju sang. Isa songjangnü haju ju winter Christmas ching tsüngroro taka thüpü songjangnü arrange sa zocho. Tütüshe mürü songjangnü haju ju atungto yinüpü hanangde sa zocho. Tüsho titi sang alibo sa lalashe isanü sho aung thuruk thinyenü lot khülang ching ika thamatham yinzimdo lobacho. Kütüküt lo sa nüsanü she tsü lümachang. Tütüshe mürünü rhimoche hara chang. Siling sila, hor hir sicho, apulung chingnü mürü sa sa tungro pale hanangde rhimo. Jumonü harashe, chitninü lün rünba langshe, isanü she, mürünü künangde rhimochonü, junangde chachi, chachi alude rhimo dagübo sam. Tüsho, alo darübale. Ha isa songjangnü haju jangrobo künachi de atsahbe a de lümcho. Tütüshe mürü songjangnü haju ju chide hade design khülang, unique khülang hanangde rhimo zocho. Haju hade müsho khi liu a, khi liu. Ju isa jilüm she available mücho. Ta isa songjangnü athachi nangde jangro müriba che liu songjaba. Ta mürünü hanangde design künangde yinüpü adu shihchonü. Chitninü rünba langshe isa she hanangde mürü chachi dagübo rhimo luda lusangde de ju khülang müsa shihcho. Tüsho chabi sharba. Arünü design nukchebo ju harbo cho. Titi sangba arü. Tüsho ajuba dümü sanga nü mükabo shiro sanga shi dümana. Tüsho after chingri jibo songjangnü liakbo sa lalashe hanangde design nukcho. Jumonü chitninü rünba langshe mürünü künangde atsahbe tsü rhimo luchonü, junangde isa she mürü jibuka baba, taka baba yungde, yina lubo yungde, hanangde chachi alude rhimo atsü gamda sangde. Mürü yo idea, mürünü rhimo luchi ju khülang, nüsa jilüm sharing sto, makshe.